السلام عليكم مرة أخرى. برحب بكم في منبر بتاعت كوين جوني في تيك توك. الزمن بتاعي هنا بالتحديد الساعة 10 و10 دقيقة صباحا، Australian Eastern Standard Time. إن شاء الله كويسين، عامرين، لامين. الليلة أنا جاي نديكم quick update about لاكامادي and كاسيكو. في my last video اللي أنا عملته مرة اللي فات، الظاهر أنا شرحت لكم كان دخول بتاعت South Sudan People Defense Force في المنطقة. الليلة أنا من منبر ده أنا برضو داير أقدم تعزية خاصة لناس اللي نحن فقدناهم في منطقة بتاعت ناجيرو for the last couple of days. امبارح نحنا شفنا gunship معلق في الجو، بيرمي shellings من فوق، قنابل، براميل سامة of course. براميل سامة لمنطقة بتاع ناجيرو. According to my information that we got yesterday, we lost one of the community member that have been killed. وفي ناس معوقين، لكن العدد أنا ما أعرف كم بصراحة. وأول امبارح برضو، أول امبارح الصباح برضو في واو، في منطقة بتاع واو، South Sudan People Defense مشى هناك بحيث إنه they targeting منطقة ال SPLM-IO قاعد فوقه. But when the information came out from the ground where the community are or where they throw bombs, the bombs fall في محلات الفوقه community. القنابل، البراميل كله جدعوه في محل بتاعت مساكن شعبية، مساكن بتاعت citizen قاعدين فوقه، ما محل بتاعت IO. ونشكر ربنا، شغل بتاع ربنا كويس، لأنه ربنا هو عظيم. ربنا بعين ورا بتاع الناس بتاعه. براميل ده لما جدعوه تقريبا واحد بس هو ينفجر، والباقي كله ما ينفجر. مفروض South Sudan People Defense Force يفهم محل كويس حاجة اللي هم عملوه، ليه براميل ده ما انفجروا. You cannot defeat God. ده خبر كويس. Let me go back. قبل ما أنا أرجع back للمنطقة بتاعت مندري، if there is any information update about Western Bahr Ghazal and Nagero, I will definitely come back and update you maybe later on tonight or tomorrow morning as soon as I get any information. Update من منطقة بتاعت لاكامادي كاسيكو. أنا امبارح، أول امبارح لما عملت last video ذكرت لكم دخول بتاعت South Sudan Defense Force دخل كيف في منطقة. هم مشوا طبعا ما لقوا مواطنين، مواطنين كل انسحب بدري، لأنه في mobilization كانت اتعملت through social media for people to come out from their homes and go and hide because جماعة دي جايين، لأنه الناس دي لما هم يجوا ما بعرفوا زول. الناس دي ما بعرفوا ربنا، ولا بعرفوا عجوز، ولا بعرفوا زول disabled، ولا بعرفوا زول صغير. According to instruction given to them by John Henry، عيال من عمر 8 سنة، أنا تقريبا كان شغلت لكم صوت من ground. إنتوا سمعتوا. يعني أطفال من عمر 8 سنة أولاد ما يخلوهم. ده كان instruction بتاعت جون هنري. So دخول بتاع الناس دي دخلت مستشفى بتاعت لاكامادي وكسروا أبواب، دخلوا المستشفى، برجلوا المستشفى، بركتو بركتو. كان بتعرف معنى بتاع بركتو. يعني لخبطوا معدات اللي في المستشفى، وشالوا حاجات اللي هم دايرين يشيلوا. ده في المستشفى، والأبواب مكسرة. We are yet to get some photos لأنه حاجات دي كتير ممنوع هناك. أي زول خايف، لكن هنلقى صور إن شاء الله قريب. ده واحد. ودخلوا مدارس وعملوا برجلة ودخلوا بيوت بتاع الناس. They vandalized everything that Junubin have or community بتاع منطقة داك. ملابس، كراسي، سراير، مراتب اتنقلت. قالوا عربات دي بتجي من لاكامادي full، بيمشي بيودو في مندري بيبيعو. So now I don't know if South Sudan Defense Force went to Mundri to fight the community or went to fight the forces, the joint forces in bush. They really need to answer these questions. Secondly, for the citizen, you guys have seen that the forces are against you as a community. South Sudan People Defense Force are against civilians, against citizens, against anybody that declare their movement against South Sudan People Defense Force. Straight away the community will be targeted. Da haja maruf. Naman huma amalu kalam de fi Mangala, galu nas Bari rebel. And there is no rebellion fi mantiga da. There is no opposition, even forces of opposition. There is nothing there. Because mantiga dak jazira, right? Ma fi zol be declare movement u bimshi bigod fi jazira. They are committing suicide. Within Juba is the same. The Bari have been called rebel. Haja da hasal ketir le nas ketir. We have seen that also happen fi Nasir, fi Ulang. Mahalat del kulu, it been targeted. Gunship was been targeting the community 24/7 for the last couple of months, min April, min neither March this year until today's date. Why? Because Riek is opposition, Riek is background bita jai from Nuer, and Nuer have to be targeted no matter what. Inta Nuer, al muhim, min ismak biga Nuer, ita jai min gabila Nuer da, inta bigit rebel, inta bigit enemy bita hakuma. Le? Yani nas al fi SPLM del, hum derin nas kulu ikunu SPLM? Zol ma yatarit amail al kab gadin yamulu. So da haja al hasil fi mantiga bita Lakama di Kasiko. Zai ma ana gultu lekum, South Sudan People Defense Force gad bidkhul ayi bet, biksir shababik, biksir abwab, bikhush juwa, bibarjulu hajat, bijaddau hajat barra, kutub ligo bijaddau barra, shunu shunu, bibarjulu mahal, bishilu hajat al valuable, they see like if they sold this stuff out, sell it out, they can get money fogo. Like sarair, karasi, hata fi karasi gal bita zol indu karasi, like fi zol, masalan, example, ana bigum bishteri karasi be kimiya, masalan, 1000, 1500 kursi plastic. Kan fi munasaba biji biajiru minni. Like a business, private business. Hajat da gal nagolo kulu. Nagolo, jabu fi Mundri, biji bibiu fi Mundri. Sarair, karasi, tarabezat, shunu shunu. Hajat del, de shogol bita South Sudan People Defense Force. And yet they wanted to force people to support this ugly movement, to support this movement working against citizen. Who will support such stuff? You throwing bombs for a citizen left and right. Fi Nagero ma kaletu nas, Balanda tabanin. Ha? Fi Muru ma kaletu nas. Fi Western Bahr Ghazal ma kaletu nas. Fi Nasir ma kaletu nas. Di kulu ashan shunu? Ashan kalam bita joint opposition forces. But no, we're not gonna back down as opposition. We're not going to back down. We're not going to kneel to Salva Kiir or to Bol Mel. That's not gonna happen. That's a wishful thinking. We're here to stay lahadi ma beled da yitharrar, kan itu dairin wala itu ma dairin. So struggle must continue. Ana biji raja be second video lanu da only 10 minutes.